Woi, apo gawe ko situ tu? Idak masuk kelas. Woi, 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 ngapo ko lari tu? Ngapo? Ai kau. Ngapo nyo? Kendak-kendak aku nak sekolah, nak mati aku idak ngurusin orang. Ngapo? Kendak-kendak aku lah, ndak aku sekolah idak ko apo. Nyo yang ngurus. Nyo bayar idak. Nah, ambo yang bayar. Serah ambo, ndak sekolah apo idak. Nak masuk apo idak. Apo nyo ngurus ambo? Tak kebaik. Weh, orang apo ni dak? Dak lemak sekolah tu, leh. Lamo nian, 3 taun tu di sekolah tu ngadapi guru-guru. Ya ampun. Pendeknyo jadi idup dak. Lemak lah begawe. Begawe kelak dapat gaji. Ko sekolah terus, sekolah terus, SD lah 6 taun ambo, TK lah 3 taun. Lah 9 taun ambo. Kini SMP lagi. Alah. Jadi orang idak, kalau jadi orang, jadi patung tu, Mak. Apo nyo tadi ngejar-ngejar ambo? Ambo ndak ngelem. Enak lah ngelem ko. Ko sepatu ambo ko. Ha. Lem sepatu ko. Di mano nak beli lem dak? Enak ngelem. Cari lokak dulu, apo kito jual. Apo yang bisa dijual dak? Ini lem itu paling 7.000. Apo lagi? Nunggu dulu kelas keluar ko. Kurang ajar guru tadi. Ngatur ambo, apo lanang tu? Kenal apo idak? Apo nyo ngurus ambo ndak masuk kelas apo idak? Yang bayar gaek ambo, bukan nyo yang bayar. Weh, idak nyo duksi. Woi, kresek ni nyo lanang tu. Ai, di siko kau ruponyo. Ngapo kau? Orang lah suruh masuk kelas. Ngapo kau di siko? Kendak-kendak ambo. Ngapo kau ngurus ambo? Ai, melawan kau. Ngelawan, apo kendak kau? Ngapo ngurus-ngurus orang? Ambo dak ado ngurus kehidupan kau, ndak orang masuk idak. Yang belajar ambo, yang sekolah ambo, yang apo kau ndak? Ai, kau ngelem pulo kau. Iyo, ngapo? Kau nak belikan ambo lem, siko duitnyo. Ngelem ambo, apo kau? Urusan kau, apo urusan kau? Kadang-kadang, ngapo ngurus? Ai, masuk kau di BK agek. Panggilkan orang tuo kau. Kau panggillah kau, panggillah kau. Kendak kau. Nak manggil sapo kau? Idak ambo takut kau. Apo? Kau ngikut ambo. Dari tadi ambo nengok kau ko. Idak kenal muko kau. Kendak-kendak lah ambo, ndak sekolah apo idak. Apo? Kau ngurus-ngurus ambo, kemano-mano ngikut ambo, kurang ajar kau, kurang ajar kau. Idak kau kasian, kek nengok gaek itu. Kalau kau gaek ambo, bukan gaek kau. Kau gaek kau, yo, ngapo kau ngurus? Ngurus kau gaek kau. Orang, kau. Kau ngelem-ngelem. Iyo, ngapo kau? Yang ngelem ambo, bukan kau. Yang hancur ambo, kau ngapo kau ngurus orang? Nak jadi apo kau agek kau ngelem-ngelem iko? Jadi orang, kau pikir ambo jadi apo kini? Ayam pramuka kau pikir ambo kini? Kau nengoklah baik-baik kau. Ngurus orang, ndak orang jadi orang, ndak jadi apo. Apo kau tengok ambo? Jadi apo? Jadi ayam pramuka, kau. Akibatnyo ngelem-ngelem tu sarap kau keno tu. Gilonyo sarap. Apo kau ngurus-ngurus ambo, ambo nak ngelem apo kau? Kasian tengok gaek, tiap hari nyo cari ko untuk kau. Kau belikan lem. Kau, bukan gaek kau. Ngapo ngurus gaek ambo? Kecek dak galak kau ni. Ndak apo kau? Nah, agek kau masuk ruang BK, besok suruh orang tuo kau. Kau jangan kau iko yo. Kau rese kamu belagu gitu. Ndak kau belagu kamu. BK, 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 BK kau. Nah, kau tu dak usah lah banyak ngelem kau. Nah, masa depan kau masih panjang. Nggak usah kau ngurus masa depan ambo. Kau uruslah masa depan kau. Nah, karena kau masih mudo, aku nak kasih tahu, nah. Iyolah, masih mudo, masih sampai ambo ko. Ngapa kau ngurus? Ngurus orang. Kau rewek kau. Emang kau agek nak cita-cita jadi apo kau? Jadi polwan. Wai. Apo? Awak lanang nak jadi polwan. Ya, kendak orang, cita-cita orang nak jadi polwan, ngapo kau? Ambo ndak jadi polwan, ambo. Nah, itulah. Berhentilah ngelem-ngelem tu. Apo kau suruh orang berhenti? Ambo ngurusnya. Orang nak ngelem nak apo? Apo kau ngurus? Nah, keluarlah kau dulu. Siko-siko dulu. Nah, duduk depan ko dulu. Ambo ko dari tadi ambo, kau jangan kau, ambo kau pikir ambo takut. Laguin kau kan. Mano, mano, tengok, mano lemnyo tadi tu? Lem apo? Kau lem, lem, lem dari tadi, lem, lem, lem. Mano lem, mano, aku tengok lemnyo, mano? Lem, sendak. Dak ado lem, kecek dak ado lem. Kau pailah kau dari siko. Jijik ambo nengok kau. Apo dari tadi ngikut. Kau tadi apo, lagi apo kau itu tadi kalau idak ngelem? Iyo, ambo ngelem. Mano lemnyo, mano? Apo kau ndak lem ambo? Kau belilah dewek lem kau. Ambil kau ke warung situ, ambo jauh-jauh bawak dari warung siko, kau ndak lem orang. Lem kau belilah, ndak mampu kau beli lem kau. Apo kau ndak lem ambo? Jadi kau kejar ambo minta lem ambo. Semalam ambo lah belago, kau nengok itu. Kau nangis ambo. Kau ndak lem ambo, kau, wah. Ndak, kau ndak lem ambo. Pailah kau. Iyo. Pailah, ambo dak ngelem. Pusing aku. Pusing ambo, kepala ambo pusing. Mano lem tu, keluarkanlah. Idak aku ngecek ke guru kau idak. Ke gaek kau pulo idak. Ke polisi tambah lagi. Mano, tunjukkanlah. Kau lam lem, lam lem dari tadi. Dak ado lem kau. Itulah, kasih tahulah mano lem kau tadi tu. Udahlah, ambo dak ado lem ambo kecek. Pailah, pusing palak ambo lah. Ambo tadi baru mulai ngelem kau datang, ambo nak ngelem, kecek ambo. Pailah kau dari siko. Itulah, kalau nyo idak ado lagi, agek kau belikan yang baru di warung. Siko lem yang iko, yang kau tu. Pailah kau. Mano lem tadi tu? Idak aku ngecek ke guru idak, ke gaek kau idak, ke polisi idak. Idak takut ambo, idak takut ambo, ndak kau kecek ke siapo, idak takut ambo. Ngecek orang lam ngelem, ngelam ngelem. Oke, kalau habis agek, kito belikan lagi di warung. Kau yo, kau ndak nian nengok lem tu. Pai kau dari siko yo. Hah? Mano lem tu? Wah, bukan lem iko yang aku iko ni. Lem apo kendak kau? Lem iko ambo nak ngelem iko sepatu ko. Ko ha, lah robek ko. Ambo lari tadi tu nak ngelem sepatu ko, lagi ngelem. Kau datang, kau ngejar-ngejar ambo, nakutin ambo ajo. Makonyo ambo keluar kelas tadi tu. Sepatu ambo ko lah ngangak-ngangak cak iko nah. Ambo beli lem iko, lem Alteco. Bukan lem untuk niup-niup ke hidung. Kau, ambo lah ngecek kau dari tadi. Bukan lem, bukan lem, bukan lem. Kau lam lem, lam lem. Otak kau lem. Kurang ajar kau. Jadi kau lah lem, kau nengok ko lem iko. Lem apo iko? Ko lem lah untuk sepatu, bukan untuk ditiup. Kau tadi. Bukan lem itu bae, dak ado lem lagi, dak? Dak ado, pailah kau. Kau, ambo lemkan mato kau, oke, kau kira dak bisa nengok kau. Udahlah kau, pai. Dak ado lem ke siapo. Ko keras ko lem, dak bisa lagi yang itu. Udahlah, pergi kau. Pergilah kau. Pergi, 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 pergi. Pergi. Pergilah kau. Jangan sampai ambo iko, ya. Ambo bongkar galo ni, pondok-pondok ambo bongkar galo, kan. Apo kau? Ambo dari tadi nggak ngecek, bukan lem-lem apo. Kau masih ngejar ambo. Terus kendak kau apo? Apo kendak kau? Nah, minta maaf yo. Minta maaf nian. Itulah kau, kalau salah, kalau kau yang salah, giliran ketahuan kesalahannyo kau minta maaf. Tidak tahu hargo diri orang kau. Nah, tadi kau semangat nian kau ngejar-ngejar ambo. Apo kau? Ha, semangat nian ngotot-ngotot minta lem. Iko nah lem yang ambo bawa, sepatu ambo ko lah robek. Ha, kau nengok ko, kau ndak lem iko. Ha, kini kau yang salah. Ha, kau ya, enak ajo kau minta maaf. Ambo lari-lari dari situ tadi. Bukan anak bejat ambo ko, tahu diri ambo, sekolah ambo. Woi, ndak jadi polwan ambo kini ko. Ngapo kau, ambo belajar baik-baik, ndak jadi polwan. Bukannya untuk ngelem, kau yang. Itulah, minta maaf nian. Dak ado maaf-maaf. Ajar kau. Pergi aku, pergi, pergi dah. Pergi dah kau. Jangan sampai marah ke aku, aku minta maaf nian. Dan ndak lagi ambo. Pergi dah. Pergi apa idak kau? Kurang ajar. Ambo lah ngecek dari tadi, bukan ambo ngelem, kau masih ngejar-ngejar ambo, masih jugo kau. Kau ndak belago, kau ngecek lah belago kini ko. Kau dak tahu ko calon apo? Hah? Ko calon apo? Calon apo? Calon polwan. Calon polwan. Tahu kau polwan? Wah. Masih. Pulang, pulang. Pulang. Udahlah, pailah. Ambo dari tadi lah ngecek, ambo dak ado lem, ambo dak ado lem, nyo masih je. Itulah, giliran nyo ketahuan nyo yang salah, hanyo minta maaf, minta klarifikasi, sekedar minta maaf orang yang tadi aku difitnah jadi lem, lem, lem. Bukan lem untuk apo, ambo lah ngelem iko, lem Alteco iko lah. Tu sepatu ambo lah robek. Tahu diri ambo, bukannyo anak kurang ajar, ambo tahu ambo cak mano orang tuo ambo sekolahkan ambo. Ambo tadi keluar istirahat, masih tahu jam istirahat apo idak nyo orang. Nah, kini cak itulah nyo tu. Ketahuan nyo yang salah. Terus minta klarifikasi, minta maaf. Nah, tadi nyo semangat, beurek-urek nyo ngejar ambo. Tengah-tengah sawah tu ambo pikir apo? Lam lem, lam lem. Pikir apo? Bukan lanang sembarangan ambo. Ambo. Apo ambo kecek tadi dak? Cita-cita ambo kek nyo tadi? Polwan? Woi. Ngapo ambo jadi polwan? Woi, salah tadi ambo kecek tu. Ambo nak jadi tentera, bukan polwan. Woi, cak mano, malu ambo. Apo gawe kau di siko? Woi, ngapo kau masih ketemu lagi kau? Aku ni nunggu taksi aku tu. Lah sore dak balik-balik kau. Orang lah lamo balik. Kini lah nak balik, kini lah balik. Nunggu taksi belum datang. Jauh ambo balik. Apo gawe kau lagi? Kan nunggu taksi. Banyak taksi siko tadi. Biarlah nyo dulu, tadi penuh tadi taksi tu. Apa kau, kau ke mana-mana kau lah. Biarlah ambo nunggu taksi dulu. Susah, kalau balik Klaten itu susah ada taksi. Ambo jalan kaki dak do, ambo jalan kaki jauh. Kau ke mana-mana. Kita ambo kau dari sawah tadi, di sekolah tadi, sampai sini, kau lagi ngurusin orang.